Kum 2026 tuang ganv ngai ruina TRC khou bammei, thiammei daihmei kaguay ti hei, Tingkauh Ravguangc ruina gaymei tuang saeng khou zay ganglou kadiu, kumna suzahmei lungning, khatni meizian thaymei lungning, taanv taanv karuai pu, taanv gay luai gay, khatni sialan taanv pu, taanv gaymei maansei sw kadiu sam hei kumna meic gaymei khou kumna sadauh ni e. Hei nana makna taw kandih khou, kakun kakuay khou, kabam baih baih khou, gaymei tuang cham sw mak ge. Su rui, rih rui, khatnina adaw, meicdawmei, khatnina ganv khat ta sw kasi karhawmei tuang hei gayna sw e. Hei kaguay ni 2026 tuang sakan gay ngai, Heipou Tingkauh Ravguangc ta thuanckumei ngai, ngai gangmei re kazauhna, zaat kathuic khou suzahmei nai kadiu samei kumna sadauh ni the. Thay makna bam nipui zaeng khou ruina, aniu, hei kummei, Khoukum area, namkang charuk chaneimei asei, Manipur government khatnina Indiamei ruina thay raumei, chuti tii raumei tuang lungc khou hei aniu gay kaduai bammei lungc khou kadaw samei lana sadauh ni. Hei kiu thu tabui cho tiki, aniu maansei na hei kaganv lungc khou lungc bam tuang e. Kaganv theilayna kalai ni kalai gang e. Kaganv ti hei aniu ruina sinsw thay mak e ti thu, aniu kalam kaguayna khou suai gang e. Kumna kaganv lungc khou, tamei kiu, takum bo tabui ganv khou, tingkum samei hei bu lu kanei bu naina lungc e. Bu khat khou, tingkum, bu khat khou, tingmik tamru or tamlu khat bu ruina sana kum lungc e. Khatni bu akhat khou tei hapta padeih ruina sa pi tun ni nai, kathumh rui sa pi tun ni nai. Mei tang da khou tei, hapta akhat khou tei tingmik chanei rui sa e. Tingmik chanei tang da khou tei tingmik khat khou khwang samei khatni nai dat le. Hei kaguay theilayna aniu hei taanv taanv ta luai taanna lungc bam tuang e. Kumna aniu theidawna ruina tingkum howmei samei hei, thow kumhmei ruina lau thau bu sa e, thow kumhmei ruina lau kei bu sa e. Heikumna mei tei mathangc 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 kaw gangmei ganv khou, bu chaneimei tachatmei twna ni kaw bammei nai the. Thow khou ruina taw ganv khou thu bu tei kazanc chap chana sa rouna, ga bu, rinai bu, nanu bu twna kumna thuanclou bam the. Kumna aniu tuang chapriak khou thu, nanu bu hei luai the. Nanu bu kei dat tang dei ti thu, lau thau bu, thow khou ruina, kalam kha khou sa tei gingti bu, mariang bu twna kumna tat dat the. Heikummei zaeng ruina mei lungc khou tei aniu, Tingkauh Ravguangc, samting thianmeipu, sang kata ta damcloumeipu, ta, kalum kagana, lungmei, Zeliangrongmei za, hei thu, kaganv lungc khou tei lungcna ta bam tuang e. Mei tei kumna lungcna ta bammei khou tei, takumhmei zaeng khou ruina, ga, ngai twna kaw pat tuang cho twbi ganv khou hei, kaganv lungc tei kumna lungcnamei ganv khou, Tingkauh Ravguangc ruina, tumei khat gaymei khat damclou e. Tumei khat le gaymei khat damcloumei khou ka ruina, maansei sa pale. Kumna tumei bung khou, na phungc lana na puan e. Kumna, mei na tei, phungc thau rap pui ganv khou, how rap ta pui ganv khou tei ruina kamei hei kapui bung lungc khou bammei ganv khou tei, zingmei khou, kapui bung lungc khou tu zing the. Ga e how dat tu hamh the. Kumna kapui bung lungc khou zingna bammei tei, bu ruh zingna bam e. Bu ruh, kapui ruina, rina ruina, phungc lana, puan pat pui ganv khou tei, kamei hei, gaymei, mbaanv kandih khou, bu nei ganv suangna, gaymei bam khou tei pat the. Kumna, aniu hei, tingkum, lau kei bu, ra mak tei, rau thau bu khou tei kasin chakna rui ki, gaymei bu, samei tu, bu ruhmei. Mei tei ganv nai tuang e. Mei ti kumna aniu maansei sa patmei hei kapui bung ruc khou ruina bu ruc bam ngai ra ki, bu ruc pui nai kamei kumbaanv khou gaanv pui pham pat the twna, gaanv pui ngai the twna, gaanv ngai twna kaw tuang e. Hei hei rey riangmei tuang puay ne. Kumna kaganv lena phungc gangmei zaeng khou ruina, daic thau khe, seng thau khe, maansei hei gay pat khe, ningting pat khe, how gay khang sw ranv khe, khe khe thau dat pi tang khou, aniu maansei na hei Rav rui maansei rui lungc kariu gang e samei aniu ravpri khou nai e. Mei ravpri thei rayna, maansei rui Rav rui twna lungc gangpui kaganv khou hei, maansei rui Rav rui akhiam animna kai swlou taanc thau ku, maansei rui maansei, Rav rui Rav twna akhiam animna taanc guang the. Meic ganv khou tei, Haipou Baanchara Timpu Rinsuanang kamei ruina khang sw pou swna sa gang e. Sa gangmei ganv khou tei, khouringh khouna, mei kandih khou karung prit para bammei kaguay hei lat khatna swna sana ni lungc gang e. Kum thena, Rav rui maansei rui lungc kariu nuhmei ganv gangpui zaeng khou ruina, Rav nunc ruina sinsw nimei, maansei ruina sinsw nimei tuang mataeng khou tei, Timpu Rinsuanang ruina latzan swna, khang sw pou swna sinsw bam the. Kummei ganv khou tei aniu ruina, aniu thu gaanhmei khatni saekmei laa tawmei tei thu aniu rui ngam makpui zaeng khou ruina, mei hei thow sin ni cho twna, aniu hei, Timpu Rinsuanang ruina latzan patpui ganv khou, aniu howmei maansei tingkauh Ravguangc kakhuna puan ni, aniu sin ni de tw the. Kumna, khouringh hun pang khou sa tei, kamhang ni ai sin ni de tw the. Kum tei thu khou tei aswna the. Kum tei thu Timpu Rinsuanang, tingkauh Ravguangc Baanchara ruina, gay the kum tei thu, nang khang ni ai sui ta ti ngam lak khe, nang khang ni ai sui ta ti ngam lak khe twna sa nga ra ke, Timpu Rinsuanang ruina mei kakam mhalou the. Kumna kakam mei khou ruina, mei hap nimei tuang tei taw thu guang tang the. Kumna mei rap pui ganv khou tei, kamhangpu thei hei, simakna, laizuan ni tuai, lairian ni tuai. Maansei pang khou ruina, sagau samei hei lairian ni tei. Kumna, mei tei lap kiam the, thow lap thow, thow lap hei ni cho twmei ganv khou, kamhangpu ruina, lap hei tei tuai. Mei hei katuang, ui, kabuina, lap thau the, ti re mei ti o, khou re mei khou ta, lap thau pui ganv khou ta, maansei na tuang liang dai ding bammei thu sagau sw pui zaeng khou ruina, sagau ruina kam, thau puni thina, twna, ui, tan tadi thau gang sw, sagau ruina kamhangpu bak khou tei, kotna, kai ra. Tikhou thu, mei rap liang sin bammei, tei, patlou ra, mei thau sa, mei thau ngam mak khe, kum thena, kamhangpu hei, mei lap thau ngam mak khe. Next khou, maansei na ni lap dat the. Maansei na lap dat ra, tibi ganv thu, kamhangpu thei lairianmei ti thu, simakna dat the. Kum ganv khou, mei hei lap thau khang tuang katuang, pui, bui thau ra, mei khou ha, kum ganv khou. Simakna nunc tini, maansei na pu, mei lap lanmeipu zauc tuang tei, sarin tuang simakna sam gang di ta. Sam gang, sam gang pui ganv khou, mei tei lap ran thau ti khou thu mei khou thau ra ganv khou, simakna hei mei khou ra khou bam ngam na sam dat. Kum di khou ruina, howmei maansei na, tingkauh Ravguangc kakhuna puan hei, mei lap thau the ta. Mei lap thau khou ruina, o, maansei na tingkauh Ravguangc kakhuna puan ruina, mei sin pi tow ta the twna, Haipou Baanchara Timpu Rinsuanang ruina, tii rou twna taw hei, aniu mei sin the. Mei nunc khou ruina, gaanhmei, mei gaanhmei tei aniu sin tow the twna, gaanhmei twna kumna, sa dat the. Development ti kum gang khe, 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 khe tuang e, maansei daic thaumei thei layna. Hei kum gang the, kumna taw thu kaganv lungc khou tei, kumna lungc ngangmei ganv khou tei, taw thu aniu hei daic thau khe, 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 tingkauh Ravguangc ta rung thuk khe. Ke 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 thau pi ganv khou tei, tau tu tara dau ai sa kumna kaganv lungc tu ti lungc e samei ta. Tingkum hauh ra, kai sw lau tana, thau kumei thau kumei rina syan ran tana, taanv dangmei ta, bu ruh khou taanv the. Bu ruh khou the, tau mak thai ra bammei ti tiang. Bu ta sat school khou rui na kumna la thau the, la thau the. Bu ruh ti thu, kakai, kakai tuang sang khou thay mak ge, kakai upu khou thay mak ge, taanv duan tei tingkum dam duan luai thena. Kummei zaeng khou rui na, tunai zangnaina lungh khang, siamdui sinna lungh khang, ganv khat ganv khat ta zian thayna lungh khang, panti nungsingna kai sw dungc dungcna lungh khang twmei pandam khou, tau hei mathangc mathangc kara tau number one khou rui na tu khou rui sa twmei tuang kariang tei kaina, tau hei ganv ngai hei, tingkauh Ravguangc samting pianmei pu ta kalum kagana, kakhang kasuai kadam, tii rana, kalat karu swan lana, ngai ping ngai the, ganv ngai hei. Heikumna, ganv ngai samei thau rui ngai nina cho, tapi ganv khou, Zeliangrongmei samna sa pi ganv khou, Ruangmei Kabuimei, mei rui na, ngai nimei ngai e. Ganv ngai samei hei, ngai ni e twna pangai ngai nuh mak ge. Kazaeng thu, kalam kaguay nai e. Aniu rui na thay e. Aniu rui na paisa kuil ta, paisa ta, kazat kanek thu, asok nai e. Kazat kanek khat thu number nai e. Mei paisa tei, kanek khat thu, asok nai ngar ke, kanek khat thu number mak kha. Hei tu paisa na mak e. Khatni kanek khat thu number nai ngar ke, kanek khat thu asok mak dat kha. Hei tini paisa na. Heikumna, ravchap, rihchap, ravchap samei hei, mei ti rap rap tuang e. Ravchap samei hei, kachap kariak mak nuh mak ge. Kumna kanhei khat e patlou nuh mak ge. Hei zaeng rui, ganv ngai samei hei aniu, Zeliangrongmei pang thu, Dairiangmei, Ruangmei Kabuimei pang thu, Dairiangmei ngai the, mei na nam e, ngai hei, Mariang nai e, Ginki ngai nai e, Tun ngai nai e, aniu Zeliangrongmei zat thu, kachap kariak lungc gaymei zat dina, bu khou, bu pum ngaimei zat de, bu pum, tingkauh Ravguangc ta karum kagana, kasuai kadam kaina ngaimei zat de, bu khou ngai riang kanaimei ngai si na nai e. Hei zaeng rui na, mei pang khou tei, neihla zaeng gaina ngai riangmei thu, ganv ngai na. Ganv ngai tang ngai rui dat, ne ti rih ngai ngai dat puni, rih ngai ngai rui dat puni ti ti, na nu ngai dat puni hei ta rui na tingkum luai the. Mei tang dat ti ti thu, nap khun nap kau, atu ada twna nai the. Kumna mei kaguay hei, kachap kariak tingkauh Ravguangc ta, kalumna ngaimei ngai e, nap paan zauc paan kaina ngaimei ngai e. Kumna nap paan zauc paan kai makna, mei ngai nuh e, ngai nuh mak e. Hei zaeng rui e, thow kumei Zeliangrongmei, na akhat sw rana, kachap kariak tu gut ma, meic kai ram tuang chap riak khou tat ngar ke, ai ganv ngai ngai ni samei tu, hei ti tu, hei sw ngai nuh tuang na mak ge. Ganv ngai khou, ganv ngai zanc khou apply sw nuh mak ge. Ngai ni ti ti thu, asei kummei ting he. Government rui na thay raumei ting he, khatni aniu rui na, Zeliangrongmei, TRC tatmei, chap riak khou bammei, nunc rui na, Wakching bu, 13 bu, nunc ngai khang kamei nunc hei, kasi, kahiak kadam naina, ngaimei thu nuh e. Tiki, kaka kadu ganv ngai the twna kamei ning ningmei ngai. Twna ngaimei thu nuh mak ge, ganv ngai thu e kathow kana. Peyna, nap paan zauc paan kai rana, ngai thau tuang de, nap paan zauc paan kai makna ngaimei thu, mei ti ganv ngai kau mak ge. Kalat nai e, kalu nai e, kalam nai e, kaphey kabaanv nai e, hei guay hei, sinsw, tang, ngai pi ganv khou e, ganv ngai ta tuang the. Kumna, ganv ngai rui na Wakching bu 13 bu khou ngai khang twna sa timei thu, aniu thu bu chaeng tei khou zauhmei zat le, English mei lat khou sa tei lunar system khou zauhmei zat le. Makai lam baihmei ruina solar system nai ni khou zauc nga riki ngaimei za re aniu thu. Anunc pu pou thei dauna ruina bu khou kasing chang ngaimei za sw bi zaeng khou ruina. Tau hei, na nu bam o, rih ngai bam o, kating mik nai dut dut the. Ganv ngai khou, Wakching bu 13 bumei nai ngai khang twna, naimei ti kumcna, baihmei ngai ngai dat puni, bu 13 bu, bu ga gay khou, bu se nganv ku khou, zaeng 13 bumei nai ngai gang khang samei aniu lat the. Kum thena asei hei Wakching bu 13 bu thena, aniu ganv ngai ngai gang pui tuang the. Kumna ganv ngai ngaimei samei hei, aniu neihla na gay nina the, aniu tuang subject hei thayna ngai nina the, aniu tuang subject hei thayna ngai bi ganv khou, aniu tuang identity, aniu tuang rulliak, aniu sin ngamna hei chin bammei the. Meic mpeyna, asei, gang kaduaina khou hei ganv ngai ngai bam kan sini. Aniu baro tang dat kani ta kakai kairuangc kairuangc ngaina tat dat kani the. Kakai kairuangc kairuangc ngai tat bi ganv khou tei, kakai kairuangc tuang tat thau, kaipy bambu, kaiba bambu, katuang katuang kairuangc tuang suangpui suangpu azuh ta, kalum kagana ngaimei rei kazauhna, u singmei khou, heipou tingkauh Ravguangc ta kalum kagamei ngai the twmei hei salouna, duinana mei dat khou luaimei sw kan the.